ओ, देखा, दिया बुतोय बहिनी के। कई बजत है। अरे, तेलवो चुक गे मट्टिये के, दिया नाय बुताये। अरे बहिनी रे, कई बज गए? देखी, 4 बजत होय, कब हम पीसब, कब कूटब? बतावा राम कोप। पीसहु क बा, कूटहु क बा, न चउरई बा न पिसियान, बतावा राम कोप। अरे, आज हम सोई गए तो सबेर होई गए। सूरज भगवान निसरि आए रे राम। चोन्ही लागत बाटे। अरे, इतना दिन निकरि आए। अरे, हथवार कहाँ बा, मूसर कहाँ बा? हाँ, इहे पीसत कूटत होई जाए, 9 बज जाए। अरे मोरी माई रे, पीस लेई पहिले त कूटी बाद में। पीस में टक टक कूटत, लड़िकै पढ़ै चला जाई। का जानी कहिया जरन छूटे पीसे वाला। यही पीसे ही वाला ना छूटत बा, जिंदगी भी हमका पीसे के बा। पीसी, कूटी, माजी, सैती, का पीसी अब। अरे, ई तो ज्यादा जाम कइले, जातो हमार। पीसी, कूटी। शांत पीस लेब, रहे चाउर कूटै के, धान झुरवाई के धरे यही। एक दौरी धान एकरावत, दोहरावत, छांटत, कई बज जाए, कम से कम 9 तो बजिन जाए। अब कूट लेई, पीस के नेपटी बाटी, भाते पता ना रोटी होई जाए। दुई ठे मोट पोई देब जोन्हरी के, और इतना होई जाए। बतावा राम कोप, पिसान पीसे, धान कूटत ही, कौनो क लाज शरम नाई कि कूट के आवई उन्हें। अब हमका कुल काम करे के बटबई की है, पीस के धई दिहे, अब थाप थाप खात जइहीं। अब कब ले हम इतना चाउर कूटब भगवान, जाई कौनो क बोलउबई करी का। अरे भगवान, बतावा राम कोप, इतना सूरज भगवान मोहे चढ़ि आए, इतना घाम निसरि आए, इन्हन का लाज शरम ना बाटे, हम अकेला ही कितना बहनी कूटी, जाई बोलाई। हे राम रे। अरे, तो गरम हो जात कूटत पीसत। ए प्रीति, प्रीति हो। का हुआ है माई? अरे, अबै माई माई कहत हउ, तू सभे माई क माई होइ चुकी, यहाँ तो आऊ, बतावा। अरे भाई, सोवत है, उठावा जी ना, उन्हाई लाग बाटे। अरे, तो सब के उन्हाई, भगवानी कोप होइ जाए, बज्जर पड़ जाए। हम बतावा राम कोप, इतना दिन चढ़ि आए, 4 बजे उठे, दिया बरत रहा हमार, देखा तई हम दिया बरत रहा, कैसे कैसे बुतवाए है, बुतवाए के दौड़ी आए, कूटे पीसे, उतना पीसे हम, इतना कूटी, कितना काऊ काऊ करी हम। का तो बूढ़ा, इही पे त रिस लागत है। अरे, और तू बहनी हमेशा कुटवाई चिल्लात रहत हू। और तू कुटवाई ले तू, कितना चाउर हम अकेले ही कूटब बहनी, इतना कितना कूटे अहू, जवन खाए ना आवत हुआ। अरे मोरी बहिनी, एक दौरी हम गोहूँ पीसे, अबहीं थाप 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 खात जाबू। भात नटई अटकत बा। अरे माई, हमरे लड़िका बच्चा हन, का खात हन? तहार संग ना खात हन, हाँ? अरे मोरी बहिनी, अब हमरे जिंदगी भर तो ऐसे एक जरन लाग बाटे। बतावा, हम इतना जोन्हरी दरे, इतना गोहूँ पीसे, इतना चाउर, धान कूटत ही। राज कुटवाई ले तू, सहराई लोगवा भाई कूच दे, बोला जिन। अरे मोरी बहनी, झगड़ा जिन करा हो, कुटवावा कौनो तरह। हम तो हाँफै लागे कूटत कूटत, एकदम पसीना के मारे भीग ला, मारा तू ले तर ला। होई गए। साड़ी यहू है। अरे माई रे। कहा, कही कब से कि मूसर दूसर बनवाए द, तो गत सड़ा जा, टूटा जा। देखू, हाथ गोड़ बचाऊ, हमरे हाथों पे जिन मार दिहू। एक दिन कूटत रहू, मार दिहू, हमार नहई फूट गए। मार दे तहार ललवाई कुचाई जाए। जितना आज तू ले मन बड़ लेबू। भाई यहू ना, हमेशा हमसे कुटवावत पिसावत, खाना पीना बनाई तो का हम दिन रात कुटबई करी, अच्छा कुटवाई। कुटवावा बहनी, झगड़ा जिन करा, सबेरे उठ के आए। उठ भेनसारे हे लड़ाई शुरू करत जात हू। मारबू? मारा आगे तू मार, हम तनी बेस हाँफत ही। देखू। मार देहू, मार देहू मुँहा पे। शरम नाई आवत। उठे सहू ना, जब मोटाए खाती और जाता, कही खाना कम खा। इतना तो ना है हमरे हिम्मत बा तोका बनई बनई ठुसवाई। का हो बहिनी, कितना खात ही, 4 बजे कूटत, दरत, पीसे, कुल करत ही। अकेले में आ रही? नाही। रात रात हरदम आँख गुरेरत रहत हू। हम, ई बतावा। हाँ। अबै तक चिट्ठिया नाई भेज दे उ कमाई, का हम वैसे अमरू खही है? अब का करी, चिट्ठी लेट आवत है। अगले, अगले हमरी उ चिट्ठी अबे तक ना लौटी बाटे, तो कैसे तोहार हमरे पाछे गई है न? तो कैसे आई जाए? डाक मुंसिये बड़ा दलेद्रे हैं जानू, एक आध दू दू महीने चिट्ठी नाई देते ही, डाकिए पे आई जाए, नदिया गाड़ी उठाई के धई लेही, धरे के बाद कभौ जो खियाल होए, तौनो एक चिट्ठी में ऊ है, हनुमानवा है। तू तो आपन सोचत हो, हमरे लड़कन बच्चन पढ़ावे लिखावे, सोचत ही एक दुइ लिखाई देई, दुइयो तीन तक पढ़ लेही, तब कुछ ज्ञान होई जाए। तो ओका त हम समझावत समझावत मर जात ही। अपना ही लड़िका बच्चा ताकत हो, अहू तो जेठानी, सास ससुर लगबू का, वहू समझिन में नाई है, तो काम काऊ कही कुछ बन जातो तो वहू खुश होई जाए। अबै तक तू पदव ना जानी। काहे, पद क हम कही, पद हम बोलउबै जेकरे तोहार मुंह जवान भा बाटे, जरन इतनी के ना चाही। जलन तोहरे बा कि पद ना बोलाउबू। ना बोलाओ। ठीक बाटे, तब ये कही के बोलाउ, का हुआ हो, का हुआ हो, तो जो जवन रहे जे तो बोले। आज हम बूढ़ा बलाउ, मायू न बलाउ, तोहार करतब रही आगे बाटे। अरे मोरी बहनी, माई कहे तोहर मुँह खियान जात बा। तो कुटवा ना, हम चली जाबै। ए, चुप रह तू। देखा इनका, अरे। बोलाउ ते भले हमका जिन कहे मावा माई, लेकिन हम तो ओका दुलहिनिन कहि के बोलाउब। अब डाक मुंसियो कही देई, मिले तो कही देई कि चिट्ठिया मैं देई देउ ओकर हमरे पतोहिया वाला। बतावा राम कोप, चिट्ठी लखत लखत आँख खुरान जात बाटे। मावा हो। हाँ बहिनी। तो का, हम कहत ही कि अलगाई द्या। हाँ दुल्हन, बताओ। अब इतना आए कहो दुल्हन, अलगाई जाबू तो का? हम ना, तू हमरे अलगावे के पीछे पड़ी जात। जेठनियो क अपने अलगाई द्या, जरूरी है। चाची के अलगाई देबू तो उनका लड़िका बच्चा बड़वार भा, पतोह आइ गइन, सब अलगे बनाई खाई। हमरे अब हिम्मत नाई रहे, अब देखत हउ। ये देखा, अब सब एक में रहे त बहुत कुछ बन जाए, अलगाने पे घोड़ ना कुदाए लेबू दुलहिन हो। काहे के ना, एक तो टाइम आवत है ना, हउ पतोह है, एक टाइम वो खाना बनाओ, एक टाइम हम बनाई, एक टाइम वो कूटे पीसे, हम एक टाइम पीसी कूटी, तू कम से कम आराम करतू। अरे दुलहिन, एका जानत हो, अब उनकर मनसेधू कमात, बरूटिए देत बाटे, तब दुधारी गाय क लातउ सही जात। हम ना सहब। अच्छा, ठीक बा। कूट ला, झगड़ा तू हरदम सहब, हम ना सहब, उनका अलगवावा बस। उनका अलगे कई देई? हाँ। तब तू कै लेबू? हाँ, हम चाची के अलगवाई दे। तू कई लेबू तू? हम अकेल कई लेबै, दुई मूर्ती खियावे के रहे, तू रहबू। हाँ। ससुर रही हमार, बाबा रही। हाँ। हम रहबै, हमार लड़िका बच्चा रही, तो वो बम्बई ही त रहें ना। कहा, ना चिट्ठी आवत बा, ना कुछ आवत है, जवन इतना इतना पीसत कूटत रही है, उनका सब ठुसवावत हउ। का करी? जानत हउ भाई, गाँव देश में सब यही कहे कि "ओ देखा, इन्हें लप्प से अलगाई गई।" अब ये इतना ना, ये लप से भाई तोका लाग बा। तोहरे करतबे हमारो जीव जात है। जवन इतना जोगवैले आगा हुआ। अलगाई हम तबई अब खाबै, बनाऊ ना इतना। आज हम कुटवाइ देते, बिहान से हम कूटै उठबै न करब। उनका कह दे, कुटवाई पिसवाई तो खाना बनाई देवा करबो। नाही। हाँ। एक टाइम हम पीसब कूटब, एक टाइम ऊ पीसिहीं कुटिहीं। एक टाइम ऊ खाना बनाइन, एक टाइम हम। हाँ। ठीक बा, नाही तो चाची के अलगवाई दे, ठीक बा, एतना देवरान जेठान में जिन मीठ बना, एक टाइम ना रहा। दोनों जनी के संती का कौनो हम कूट पीस देवा करब, तकलीफ होता है। अबही हमार एक ही देवा देवरान आवइ वाली, कहाँ टेहटा ऊ काँव काँव करे, हम एतना दिन तक बुढ़ाइ गए बनवत खियावत, त उहउ आए बनाए खियाए। अरे, छोट ना होई जा। नाही, होई ना आई जाते, देख। नाही दुलहिन, ऐसे ना कहि जाते, जानू। इहे जांगर ना खिया। हम देखत हूँ जिंदगी भर पीसत, कूटत, पोवत, माजत, सइतत। गोर अच्छा। कोयर पानी, कोयर अकेले धराई धराई बालब, धरवहू ना जाते, लेकिन तबउ ना कुछ बोली, कही जाए देवरानी ही भलवानी के हैं। का हमें छोट हुई जाब, बड़ी के बड़ी न रहबई। छोटकू जब बियाहवा करबू, तब उहो आया आन के घर से, ओकर कितना खटबू अम्मा? ऊ तो सही बतावा, बात हमें है, खटाई तो देता हूँ, हाँ, उहो कहा तो खटबू। ठीक है ये दुलहिन, लेकिन कुछ दिन करे तब देखा जाए, सोचा जाए कब आगे। नाही, आज संझा चूल्हा बरवावा अलगे, ठीक बा, बात खत्म। नाही तबई हम कूटे पीसे जाब, नाही तो नाही। आज तो भले ऊपर दे दे। चला ठीक बा, चार जने बोलाई लिहे जाए। चाहे जौन मार नाम ना आवे, चला अलगाए दे, ठीक बा। पहले बहिनी, अब हमार तोहार ना चले। सीधी सी बात बताऊ। जिन तोका पतोह सिखाए बाटे। नाही नाही, तोहका बताउ। अरे दुलहिन, तू इतना निक निक अकिल देता हो, तोहका बताउ। कह दे, कह दे रे बहिनी, अब हमार तोहार देवरान जेठानी के चलि न पाए, तोहरो खर्चा भारी, हमरो खर्चा भारी। अब हम पीस कूट न पाउब। इतना हम 4 बजे उठ के हैं पीसे, कूटे, दरे, अरे, और उनका ओकरे बाद सीधू कमात तरहा इतना बनाउ खियाउ, हमहू पोए खियाए, का तोहका एक अठन्नी चवन्नी भजाए दिहिन, कुछ भजाए ना। अरे मोरी बहिनी, 1 रुपये का धागा ना दहिजरा का नाती दिहेस कबहूँ। तब? एक ठे ब्लाउज उ ना दिहेस। उहाई बात है, कमात ना। भले रहा, हमही जोगवत रहिए, ऊ ना जोगवइ। इही भी दोनों तोका कहा था, अम्मा अलगवाए, हमरे त ना चले, ठीक बा? चला, लड़के ठीक बा। बच्चा के हमहू पढ़ाई, दुइयो तीन तक पढ़ ले, त कौनो बेजा ना आए ना। हाँ, तब चला, ठीक बा, आज संझा का चूल्हा बच जाए। अपन इसे बने के लेके हट जाऊ। एक पछोरने बाटा, हम जाते रहे बहरे, रसोई रसोई कह दे, सइते पोते माँजे बाटे। अभी कहाँ पछोर के राई? तू पछोरा केरावा, हम जाते सइते माँजे। अच्छा, सुपवा देखा हुई होए, दे दे, हम पछोर केराई दी। मतलब, हमहिन कुल करी? अब जा, तो बहरो देहे जा रच के, उठब तो फिर ये दा गोड़ में माटी चाटी लागे, फिर ढोल फटाऊ। सुपवा हुए दे दे, पछोर केराई दी। बहिनी, सुपवा हो, ला। पछोर केराई दी। पछोर केराइ के जल्दी दा, अदहन देहे अहइ, ठीक बा? अरे बहिनी, अदहन दे है, धिकै बा? अरे। ई हमार पतोह कहत बा, अब जब अलगाए जाब त भले परे नाहीं, त कुल वही लेइ के हड़पे यहीं, बड़की भैंस हम लेइ लेबई, उहे त लागत बा, दूध पानी हमरे घरे में रहे, आपन सब खाए पिए, भले हमार पतोह हमका अकिल दिहेसी। इहे या, तब का, हम सभे अनपढ़ यही, पढ़े लिखे बाटे, उहो पुराने जमाना में पढ़े लिखेसी। आहे त हमरे सब करा जो हम लेकिन पढ़े लिहेस। बतावा ले, अब हम चलता ही भैया मोरे का, अपन हो बड़की भैंस ले लेब, अब उनका उहे छोटकी दिए, पानी सड़ी दे देबई, बड़की भैंस त ना देबई। चाउर केराई। हे माई, हमका खाना दे जा। कलेवा ना आय बिटिए, कलेवा ना आय, भाई बतावा ले, हमार नान के लड़किया भूख मारी छछात बा, रोवत बा। संझा कहे बहिनी, एक कवर कलेवा धई देत जाउ, एक्कई टुकनी रोटी धई दिहु, नान के बच्चा सबेरे उठे, काउ करी बिटिए तब? हैं? जैसे त हमका नीचे लेटे ढेर हो तू से। गोनरवा पोलरी गिरी हो तू? हाँ। अरे मोरी बहिनी, बैठा बिटिया, बैठा। दही रोटी दे दे। दही रोटी? हाँ। रोवा जिन, रोवा जिन बिटिया, जिन रोवा, रोवा जिन। का करी बिटिया, कहा त रहे एनहन के कि धई दे कलेउवा बिटिया के। अरे मोरी माई रे, अब बतावा, रोवत अहिये, एतना सुसुक सुसुक रोवत अहिये। अरे बहिनी, रह जा चलता ही देखी बेटी, दहियो देखी, मेटी मा धरे रहे जाम बा कि नाय। दही जाम होए त भात चुरई देबई। नहीं? ठीक बा। दही भात खाइ ली बेटी, और गुड़ पेरा बा। एक ढोंका गुड़ ले लिहू, है खाई लिहू, हाँ। खाए के पानी पी लिहू, संतोष किहू। हाँ। तब रोटी अबहीं बने, त खाऊ, तोहार मम्मी रोटी अबहीं बनइहीं। हमार त करेजा फाटत, नान धरे बच्चा के नाई से कलेवा धरत गई। हाँ, अब का हमन का सब कही, रे मोरी बहिनी, बजड़िए के भातवा चुराए अही। सजवा बजड़ी नाय दे रहे, चुर गई भी। उहे बजड़ी के भात, अउर एतनी के दही, एतना के गुड़ लेके तू खाइ ले। चली दे तुमका, चला काढ़ी दे, चला, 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 आवा त तोका बजड़ी के भात, दही, गुड़ देइ, आओ, आओ, रोवा जिन, रोवा जिन, हमार भैया रे, रोवा जिन। अहो बहिनी, काहे रे बिटिया के कई टूका रोटी धई दिहु, बनई बनई ठूस लेत गाऊ है। अउ बिटिया के धरु नाही, ये त गई गोनरा पोलरी की बेचारी, ओका ना कलेवा लेवा धरत गाऊ है कि रच कलेवा धई देइ। रह जा बिटिया देखत ही हम। जब होए तब तू हमेशा चली आबू हुकुम सुनावइ। काव रहा है, दाल नून कुछ बा? उहे भात, ऊ बजड़ी भात चुराए, दही ठूसइ परे सबही, यही नहीं है, दे उहे बजड़ी भात, दही ठूस ले, गुड़। लड़किया बेटा के एक घोंट दूध ना पाएस। तू तो हरदम उहे लड़किया बहाना लेके लोला फुलाए बैठी गया तू। उहे लड़किया देखाबू, उहे लड़किया देखाबू। जना हमारे सपना लड़किया रहे नहीं है। का हमारे लड़किया रहे नहीं है। तू कहाँ से जानू? हमार सास बन गयो, हमार सोढ़ बन गयो। हाँ, ये हो कई भाई सास। नातिन तोहका देखात, नात ना देखात है, दूध अरे नातिन बाटे। देखात, नातिन देखात बाटइ, नात तोहार दूध पियत बाटइ, अब हमार नातिन काउ खात बा, काउ दूध पियत बा। नतियवो भले है हमार न, लेकिन जितनी माया एनकर, उतनी ओनकर ना जाटे। देखू, आ जान गया ना? हाँ, आ पक्ष पाई गया, तोहका पर गए हैं तो ये ज्यादा घमंड बा, ये हम अपने माई के ऊपर परा बाटे, हम अच्छा, दा भातवा, दे दे, खाइ के जाइ। जा तनी ठुसावा, हम ना जाते दे, ज्यादा बजड़ी भात चुरे, उहो न देबू। वाह, उहे चुरा अहइ, ज्यादा ही दे बर्तन में, खाइ ले, जियरा जिन जरवा, जा। रह जा बिटी, जाई देखी त बा दहियो जाम दे। भातवा बजड़िए के। ला बिटी, यही इतना दही भात खाई ले, आ चूरी। आय अउर मनई हइन, कुल ना जिन भकोसवाई दे। अरे का ये बहिनी, एक कलछुल भात बिटिए, हमरे तो दूसू घर से है यार। हटा, लेके जा। हाँ ला बिटिए, तू तो कही कि इतना दही भात खाइ ले, गुड़ ले आवत ही, तू खाइ ले, खाइ के जा पढ़इ लिखइ, इनका सब छन छन कल कल। खाई ली है दही भात, खाई ले लेके। मम्मी, हमका अपने हाथ से खाना खियाई दा। दा बेटी, आवा बैठा। जानत हउ बेटी, बैठा। हाँ। ये का हमका एक करियो भात न खाबै। सुना बिटिया, हे रानी। हाँ। जानत हउ, हमरे बहुत भूख लाग बाटे, एका हम खाई लेते, आज कलेवा ना रखब बिटिया। एका हम खाई लेते ही, अबे आटा हम पीसे रहे, पिसान पीसे रहे, काहे से ना बुढ़िया देहेस ना रोटी? नहीं, ना दे। काहे के? हमका का पता काहे। बस यही दिहिन, कहिन कि जा, इही खाई ले। हाँ। काम नाहीं है ना, उही देवरानी के बेटवा बिटिया के चपावे, अबे दुल्हा खात है। बिटिया, हमरे भूख लाग, एका हम खाई ले? ठीक बा। एका हम खाई लेते, तू जा बूढ़ा से जबरदस्ती रोटी मांग के लइके आवा, जा, जा, जा। अब सही में काम चलता ही, धइ ले, दोपहरे खाए काम दिए, भाई, ये ला, अपना संती जा लइके आवा। नहीं, रोटिये दे दे, हम भात न खाबै। अरे बहिनी, रोटिये त पोआ होए, तोहार माई अबे पोए ना अही। नहीं। हाँ? नहीं। रोटी नाहीं पोए ही? नहीं। तब का देई बिटिया? अब हमरी का जिन नहीं, हमका दा रोटी। अरे मोरी बहिनी, इतना नंगाई जिन करा। हम इतनी जून से उठ के कुल कई के गए, 4 बजे इनारा पास पानी ले जाए काढ़ के, और लेजुर, बल्कि लेजुर हाथ से छटक के बाल्टी चली गई रही इनारा में, कटिया ले जाए निसियारे, तो पानी काढ़े है, तोहरे सबके मारे लइके आए। तबो ना अबे तक रोटी बनी। अच्छा, चला देखी त रोटिये पोए होए तो देवाई देई। कहो राम, अबे बताओ, भैंसी के कोई पानी नाइ किही। खाना आज बनाउब न, जब तक अलगइहैं न, चलतई सरसों पीट देबै, साथ से थमा रहे, चलतई सरसों पीट के। जेतना हमरे कुल चना चबवावत ही, कुल जानत ही। देखत है। का रे, हे, खाना ना बनाए है, बिटिया भुखान रोटी माँगत है, आइ सरसों पीटे लाग लबेदा लइके। तो कम कहे रहे माई ने, बुढ़ना, इही त हमरे रिसिये लागत है। अलगाए क कहे, अलगाए क नाम ना लेता, देखत है, उही बेटवा बिटिया छुअत है। हमरे बिटिया के रोटी पोइ ना खियाई, कितना भी हम पीसे रहे आटा। अब हम पोए के खियाई, हाँ? जब अलगाउबू ना तो पोवेक परबै करे, जा पोवा खियावा उनका। जब अलगाउबू का मनावत है कि हम जिंदगी भर पोते रही? हट, चली जा, नाहीं तो लबेदवा से हम दे देबै। उठ के दुइ ठो रोटी बिटिया पोई दे, खाइके जाइ स्कूल, तब ही आपन पीटू और सब बनाओ चाहे ना। दे, जब हम कहा थे उतना जने हम उनके लड़के बच्चे ना खियाई कि हुआ दे जिन बनावा, जा खाली अपने बिटिया भरे के बनावा। नाहीं, हम ना बनाउब, जाइके अलगावा उनका, तबही होइ। माने हम जाए पोई। हाँ, जा, उनका अलगाई दे। तोरे सरम नाहीं लागत है, एक लेहड़ा बताओ, हम चली बना के खेलवाई। अच्छा, रहा देखा पीटे की, इहो पीटे रहबो तो इहो त अधिया लेइब। ये अधियावे के ना, एक हम पीटे त जितना पीटे उतना ले, बात खत्म। नाहीं, न मनिहैं न, इहै आखिर पंचायती मा कहिहैं कि हम आधी सरसों लेबै, सरसइये मा आधा उनकर बा। जा अलगवावा ना। हाँ, चलत ही, ठीक बाटे, उठा, चला, चला। ठीक, कहा तो चला। और अलगवबो तबै चूल्हा बरे, नाहीं त हम बारे न देब, ठीक बा? चला, ठीक बाटे। नहीं तो अपन अलगा समझ लियो। उठी अब। ठीक है, चला। चला, रोटिये दुइ पोवा हाल दे। और सुना, जा भैंसी गोरू कोयर कइ लेता। हम ही? अरे भाई, दूध बहुत लगा के अपने लड़कन पिया ले एक टाइम, तब अलगा। चला, ठीक बा। कम से कम दुधवा तो खाना घर मा बनाइ द्यावो तो एक टाइम ये सब खाए पी लेते, नाहीं, दुधवा धइ ले तू। हमारे रहा, सुना। क्या? दुधवा धइ ले तू, कह दे, पड़िया पी लेई। हम ऐसे ना करब, हमका दूध चाहे, हम खाना रसोई में तू जितनी छती से, हाँ। कुल जानते ही। खाली दूध इतना तो ले का ले। देवरानी प्यारी होगी बा। कुल खाना में चली लेबू। जाओ बस। अरे बहिनी, हरदम। चला, हरी करा, बाहरी ठीक है। इनका तुमका लागत है ना खाए के ना कुछ, हमेशा सवेरे संझा तक खेलता ही रहा तुम। ए, हटा पीछे से हम। का रे, हे लाडो, का? दिना रतिया खेलता ही रहबे, खाबो करबे, बताओ। कहाँ? हाँ? ऊ सब तो है ना देवरानी जेठानी के लड़के, आपन खाएँ या जिन खाएँ, खेलें दिन रात, कौनो हम न लइ जाबै। सीधे चला खाए के बाटे, चला नाहीं त ऐसे पिठिया लाल कइ देबइ, हरामजादी नहीं करे तो। उन्हन खाना पीना नाहीं खाए के बाटे, खाबा पीबे ना, जिन खा, त जा, हमका का, आज अलगौवा कराइ के छोड़ब। हमका तो दे देहु भात, उहे भात चापत रही, पेटवा कितना छोड़ी है, के जाए तो। खाई ले हमार खाना। के खाई ले? तू। ले, खाए ले हे बिटिया खाना। झूठ बोले, झूठ बोले। मारो दे, पता? मारो। रोटी कोई देऊ ना, अलगा काबू, कायदे तो काम हाँ, समझाई। अलगावत है, चला। एको चला, लाली, लिपस्टिक, एक बिंदी तक लिया के दे है, ये? वो काव दे है, तुम काटे नहीं है, वो भी खाओ, काव दे है, बोल दे चला। लगाए, उन्हें तो पावत ना रहू है। अरे, अब तो तोहार तो हम लेके लगाओ, भाई, क्या बनाई, अपने बेटी पतोहू वाला लेब, क्या करें? चार आना हाथे पर रखिन नाही। अब हाँ, हमहूं बनाए देहे हैं। तब अगर चार आना रखत तक देबै नहीं की, तो काउ चार आना, आठ शरम ना ले। तबो पतन काउ पाँच चाटे। पैसे, 5 पैसे बर्फ मिले थे, तवन तो देबै नहीं की हैं। तबो तू चाटे परी हो, उनका सब गोड़ धरे। आया है ना, हम इतना निर्दयी देखा, चार-चार पाँच-पाँच तो पैदा कइके दै देन, उनका सब बनाई खियाई, हम केतना काम करी। जिन अब बनवा खियाओ, चले अब हम अलगाए ये तही में। जा, उन्होंने एक लेके रहा, उन्होंने एक चाटा, उन्होंने एक हार के नहीं, हम अलगाए। चल रे, तो हमरे साथे चल, उही अपने देवरानी जेठानी के लड़के लेके पेलवा में, फुफुआ में। चलियो, कहाँ पे? का? खानवा मऊ दे दे तू। अरे भाई, कहाँ से देई बेटवा खानवा? अब तोहार माई ओई अलगे होइहीं तबे खानवा बने। अगर तोहार भाभी ना। ए भाभी, खाना दे दे। हम आज सुना, अपने माई क कहि अलगे होइ जाए, ऐसे तोका बनाउब खियाउब ना, तोका सक लेहड़ बटो, चार-चार पाँच-पाँच दई दिहेन, कइसे तोका सक बनाई खियाई, हाँ? भूख लागबे, का कहबे, भात लेके बैठ जाबा, भात है उतरा तो कहीं तो एक दुइ रोटी ठूस ना, ठूसत जाबा। क्या देखा? तोड़ के दे दे। सिखवावत है, शरम ना आवता है, ये म कहा अरे लड़किया, इतना जिन झटका गदेला, नान नान बच्चा है, थोड़े थोड़े इतना इतना भात दे दे रच रे जी, उही उही लग जाओ भी अपने इन्होंने नाती पोता के लग, अरे, चाटा। हम तो दे दे, चाटा। हम तो कुछ बना अगर के लाडो खिलाओ गाँव। उनके लगे 36 लड़के बताओ, हाँ। हमरे लगे चला, हम भात, चला दही दे दे, थोड़ा दे। चला जा, खा ले जा। चला, चला। अच्छा, इन सबके दे दे, हे, इनका हे। खा ले। ठीक बा। कहे जब तक अलगाउबू ना, तब तक एको लड़कन का दूध तक न पिए देबै। थोड़ के दही भात दे दे, हम खा कतई न जाए देबे। एकन चारू लड़के खा लेइहीं। तोहार सक मम्मी एक एक लोटा दूध लइ जाए घटकवाए लेत ही, लगाउब हम, भैंस गोरू खियाउब हम, कुल करब हम, बस ठूसे भी तू सब आइ खड़ा होइ जात है। इनका देखा, ऐसे ना ये गोल मटोल मोटाई भा है ना, वही दूधवा एक एक लोटा ठुसावा, काहे तो के? तबाई। अरे तो हम बाटी नहीं। चला। हाँ, बाटी जा, उही लेके रहू, उही लागे अलगवाऊ। जा। लगा दे ला, ई बैठ। सबके चारू जने बैठ खा ले जा। बैठ भाई, बैठ खा ले जा। हमारे रोटी ना देते नहीं, सूखा दही। हम इहा ना देब। इहा ना देब। एक कौरा ना खाए देब। छोड़ दिए। ऐसे तोका सक हम दई देबै। भैया, ओ बजड़ी। शरम ना है। खाई लड़कियां हैं। जब तक हम अलगवाए ना देब, तब तक टाटी एक अन्न न के इनका सक खियाए हुई। ठीक बा? मोरी कत्ता न खाए देबै। अब हमार तो करेजा काटत, लड़के भूख सुनाई दी है। हम पानी से कहते हैं ना। तो छोर छोर लेके भागत हउ सब मुँहे से। शरम ना पड़वा, सास भा है ना। कहो कान्हा, तोहरा भूख लाग बाटे? अरे उनका का ना जीव है। बतावत जा। अगर एक एक दाना तोका सक खाए भी तू मोहताज कइ देबै। मार ना बिने खियाए। और जब तक दे तू खाए के। ना देब खाए के। जा अपने माई क कह दे अलगाय जाए, ठीक बा? हमरे साथे तोका बहुत निक लागत है रहई। काहे कल से खाना पानी पाई जात है तो निक लगबे क्या रे? नहीं, जा। कहि देत है बूढ़ना। ताला क अलमारी पटकि देत ही, राम क कोप लड़कियन खाब दुसुवार के। जब तक अब अलगाय न जाए, तब तक हम कुछ न करब, आज ऐसे उ डरवाउबू काउ, डरवा डरवाऊ। कहा आवत होते अबर बोल के। तू डरवाउबू कि ना डरवाउबू? ए भाभी, ठीक बा। भाभी, वो दोनों जने चला गए, हम अपने मम्मी संगे ना रही है। कहो कान्हा, तू अपन नमो बदल लिहा, का नाम रखा? अपन नमो बताओ। इतना प्यार से लड़के तू सब कहा था, तोका सक तू सब हमरे सेबू और कान्हा दोनों जने मेरे आँख पुतरी है, तोका सक इतना माने थे, इतना प्यार से नाम रखे है, ऐसन करा, जवन तोरे सब मम्मी बतलावा करे, हमें लियाई लियाई कुल बात बतावा करा ना। और कई रोटी ऊ खात ही, इहो बताया। ठीक बा, बताई ना? हाँ। ठीक बा लड़किया, हमरे इक्के में रहत जाबा, अलगाए जाब भले, लेकिन तू सब हम बनाउब खियाउब, जैसे रसोई में चुप्पे साथ टाठी ले ले बैठ जाओ ना। चला जा, जा, खेलत जा लड़की, जा, जा। जा, जा, जा। अच्छा, अच्छा। उनके लगे चलो भैया, चिट्ठी आई बा, वही गाँव में चिट्ठी आई बा। चिट्ठी आई बा, ओ चिट्ठी। अरे, हमार चिट्ठी आइ गै का? हाँ, चिट्ठी, ए मलकिन, कहाँ गऊ? अरे, अरे हमार भैया, सब चिट्ठी आई, कहाँ गए? हमार चिट्ठी आई। हाँ। आई देखा भैया, हमार चिट्ठी बा का? हाँ, बा, बा। लाई दा। यतना दिन पे आई। साइन कइ लेथू? आई, माई। चिट्ठी आई, लाई चिट्ठी है, तोहार है। हाँ। देखा, हमार अहइ कि तोहार, बुढ़ऊ, हमरे अहइ कि तोहार अहइ। साइन कइ लेथू? केकर केकर बा भाई बेटा, ऊ हमरे बा, बुढ़ऊ के? हाँ, प्रीति के बाटे। हाँ। और अनंत के बाटे। ठीक बा, देइ द्या। साइन कइ लेथू? नाही भैया, साइन तो नाही कइ लेइत, अंगूठा छाप अहइ। तो पढ़बू कैसे? के, आ तोहईं पढ़ देता। तब यही है, दूसरे के चिट्ठी ना पढ़े के चाहे। तब का करबे, इतना दिन पे अब बहू की है, वो सोड़ ऊपर ही गए। ये या कर ले तो आज चिट्ठी पढ़ा पर ले, खुद बड़ा पढ़वाइ ले। हाँ। और यही प्रीति के है। एह पे देखाते कुल दिल से छपा देते यार। हाँ। उन्हें का करी, भेजी? हाँ, उन्हें भेजा ले ले। अच्छा। बुलाओ। ए प्रीति। अंगूठा लगाए जा आपन पहले। अंगूठा लगाए जा यामे। ले आओ भइया, ये पैडवा। ए बा। ना। ए, मारा। हाँ, जा। ए प्रीति, प्रीति, प्रीति। बुलाओ का? का माई? अरे, तोहरो चिट्ठी आई बाटे, हमका नाहीं देत हैं। अनंत का हमरे का? हाँ। आवा, उधर चिल्ला, बेटा, वो लइका दूध पियावत रहा, हम आवत है। ठीक बाटे, दे। अरे भैया, जल्दी आवत। हे भैया, उनका वाली चिट्ठी हमें दे देता ना। ये चिट्ठी तू देत नाही। हे, हे, शांत रहा। का है? लव लेटर हमार है, ठीक बा? साला तके से लूल छपा बने बाटे। दिल छपा बा? हाँ। अरे, हमरे अनंत भेजे हैं ना। साइन कइ लेथू? अरे, कहाँ पढ़ाई लिखाई का बा, अंगूठइ लगाओ। तब कैसे पढ़बू? कोई नहीं, आज बेकार, ये अक्षर भैंस बराबर। पढ़ देता ना रची तू, तब तो ठीक रहा। अरे, केहू पढ़े के चाहे चिट्ठी बिट्ठी? का भा, हमार तोहार बात है, तू अपने। अरे, पगलाई हऊ का तू? काहे की कैसी पढ़ाई भैया? ऐसे लबा लबा करत हऊ, पढ़ू फिर से। जब एक्कौ जनी ना पढ़े अही तो का होई? चल, तही अच्छर बैठाए बैठाए पढ़ लेबै। साइन करा। हम आपन नाम ओह साइन करइबे ना? हाँ। हाँ, हम 2 तक पढ़े ही, हम साइन कर सके। ठीक है। दुई पढ़ाई कौन मा होत बाटे, का कर लेबू? ला, अच्छा, तो हम अंगूठवे लगाए देत ही पैडवा अपन से। रहो। तो, ये खाना बा। हाँ, बस। बस? जा। भैया। अरे, कुछ खर्चा पानी मिली, इतना दूर पहुँचावा या ही चिट्ठी। अरे भैया, पहले पढ़ ले तो आउबो, तब के हम तोका 2 किलो धान दइ दी भाई। 2 किलो धान का होए? है तो भाई, ना, ना, भैया साथ में। चिट्ठी आई बे? हाँ बिटिया, चिट्ठी आई बाटे, पढ़ लेबू? हाँ। बिटिया, लव लेटर हमार, बेटा, कतई पढ़े देबे। लेकिन पढ़ाओ ये, मैं पागल हो गई कुल। नहीं, नहीं, ना पढ़े देबे। तोहरे ये शर्म नहीं, तो हूँ नहीं। ये शर्म ना आवत है, तोहरे पापा भेजे हैं बे। जाई हम? तू बताओ, जा, जा, भैया, जा। जाई धन्यवाद, बस। शुक्रिया। ठीक, ठीक, ठीक। शुक्रिया कहे है। शुक्रिया, धन्यवाद, शुक्रिया। शुक्रिया कहे से ई हो जाता, हाँ दाई दे, शुक्रिया होइ गया। चल ठीक। तोहरे इस शर्म नाहीं आए? तोहर बेटा उहे तो भेजे बाटे। ए, बेटा उहे भेजे बाटे, का हम ले लिए तो का पढ़ ले, हमरे तो ना पढ़ाई आवत, ले तोहई के दे तू। एकरे चक्कर मा नाहीं, तू पैसे के चक्कर मा, बेटा उहे लागत है पैसे भेजे बाटे, ओकरे चक्कर में। हम चोरी से ना शर्म ना, चोट्टिन कतहुँ के। पैसे के नाते तो का उल्लक पकड़। अरे भाई, ये लव लेटर देते। अरे यार, हम बहुत खुशी है। अरे भगवान, क्यों देखा ही नहीं। अब भाई जेठनिया देख ले, जर जाए। अरे, ई के फटा बाटे है? शोक पत्र भेजे है नदी ग्याड़ू का? दूसरे से नदी ग्याड़ू बियाह नाहीं कइली। यही हमसे धान कुटवावई, चाउर पिसवावई, कुटवावई, पिसान, गेहूँ पिसवावई। ई काउ दिल भेजे हैं हमरा ही विधु। अरे ई ना मौत, हम आपन जानते प्रीति लिखा बा। दिल भेजे मतलब हमें विधु भेजे हैं। इमें कैसे लड़किया लड़की छपा है ना, समझ में ना आवत। कि पाही के पीछे ये हम पढ़वाई रे, आज हम पढ़े होइत काहे के, आज हम आपन लव लेटर पढ़ लेइ ना। अब चलते अपने बिटिया के पढ़ाउ, ना है तो इनकरे सब बनावे खियावे में, जैसे हम पागल बन गई है, मूरख बन गई है, वैसे हमार बिटियो बन जाए। हम चलता ही, कैसे बुलाई? हे लाडो, लाडो बिटिया, हियाँ आवा त लाडो। अरे राम, आज हम पागल बन गए। हियाँ आव बिटिया, बैठे बैठे बिटिया। देखा तो बिटिया, तोहरे पापा लव लेटर भेजे हैं। देखी? देखे क ना चाहे, तू पढ़ा लिखा। हमका आवत हा। उहे विधु पढ़ावत है, तू 5 तक पढ़ ले तू बिटिया, तब हम खुश। 5 में चली गए। चली गऊ? हाँ। हमार नाम रोशन करू, आँखी पुतरी खुलवाए देबू हमार। अब ये 6 में जाए वाली है। ठीक बा, देखा त उहे जउन बाटेन तोहरे दादी, अपने देवरानी से अलग नाहीं होत हैं। संझा सबेरे 4 बजे से धान कुटवावत हन हमसे, अउ गेहूँ पिसवावत हन। हम काउ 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 करी बतावा, ना हम लव लेटर पढ़ पावत है, ना कुछ। हमार आँख कान कुल निकला जात है। देख ले। कई दहाई कई इकाई होत, बतावा? कई दहाई कई इकाई? हाँ। कई एक्का में एक। एक्का अच्छा नाहीं पढ़ू, हमहू पढ़े हो तो काहे के? ठीक बा? हमरे साइकिल वाला नहीं यार। जा, उठ जा, पढ़ा त काहे लागे, कापी किताब उठाई ले। उठा त, उठा, उठ। जौन बाटू बाबा, ई देख दिल ले, जा पढ़ा लिखा। आज हम पढ़ा लिखा होइत गत के तो आज तू पढ़ देतू हमार लव लेटर, दूसरे के ना जाए परे एका हेरी हम। देखा तो हूँ हम, ओ अम्मा, बतावा। चिट्ठी पढ़े ना पावत ही है, पढ़े होइत काहे के, आजकल बिटिये उटिये, बेटवा बिटिये सबके पढ़ाई के चाहिए, एक बराबर समझे के चाहिए। और का, हमहू तो नाहीं पढ़े रहे, तब तो अपने गदेलन के ना हम पढ़ाई के चिट्ठी देखत हो, पढ़ पावत हो, नाहीं पढ़ पावत हो? नहीं, हमरा देख। चिट्ठी ले गया, कोने में उठा के धई दे, अब खाली उहे कागज देख देख संतोष करब, अच्छर देख के, ओकर जानी त देखा पढ़ी। त हो, फूल अस लड़किया भैंस चरावतन, छेड़ चरावतन, ना, ये इन्हन अपना के स्कूले जाए के चाही अपने ना। चरवाइए चला, इन्हीं से पढ़ाई लिखाई जाए। पढ़ाई लिखाई देबइ त कम से कम दहेज न देइ क परे, नाहीं त एतना एतना थोक देइ क परे। अरे ना, ये तो ना रहे, कहाँ से नहीं देख के आए। उही भी तू कहत है, हाँ, चलो, तू सब पढ़त लिखत जाए ना। गत के पढ़ा। काउ बनबा, हमका सपना बतावा बेटवा। हमका आईएएस बनई बा। तोहका काउ बेटवा? आईएएस। तू के? हाँ। तू बेटवा का बनबा? डीएम बनी हुई। सब बनही ना रे, तू सब भैया डीएम होइही ना, कि पुतरिया होई, सब बन जात जाया। हम तो आईएएस ऑफिसर कुल हरियर बत्ती, लाल बत्ती, पों पों बजावत कावत जावा, हमरा उ गज भरे के आँख कान निकरे, रज खुशी होबई, तब चिट्ठी तू सब पढ़ देत जावा ना। अच्छा, अब विषय पढ़त जाया, शर्माया जिन। हम चलत ही प्राइमरी में, सुगर 12 में एक लिखाई देते स्कूले में। जात जाया, सबेरे हम खाना पीना बनाई देबे। 5 में लिखाई देबो। तो अपने महतारी बाप भरोसे जिन रहत जाया। सबेरे जात जाया। पढ़ा, हम सबेरे टिफिन तैयार कर देब, जात जाया। ठीक बा? हाँ, चला बेटवा, जा, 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 जा। जा भैंसी बांधा त, जा, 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 जा। चलो, तब तक।